Hay, tangasa to sakatolo o minanam to demak no kanatal hananay. Anini a taymoko i, o pasowal no o palisa'otan a kasakanatal hananay a tapang. Malasawaday to ko caciyaw no finacadan hananay. Pasowal no o palisa'otan a kasakanatal hananay a tapang i, satapang na itini i Awco ato kalaeno no padaka tangasa itini i Fico a kasakanatal. Ya rayray serangawan ato caciyaw no finacadan itini i, kalamkam a malasawad to saan. Itini i kasakanatal no mita, adihay to ko mamalasawad a caciyaw no finacadan. Ano hapinang han a misa'osi i, tosa a lipayan a ira ko cecay a caciyaw no finacadan a malasawad saan. Ira pikayki nangra i, itini i kasakanatal no mita, 'emin ira ko 6000 a caciyaw. Nika, ira ho ko caay ka tilid a caciyaw itini i kasakanatal no mita. Ona mamalasawad a caciyaw a pinangan koni. Roma sato, o tadacekokan a pinangan i, ira ko 97% a caciyaw itini i kasakanatal no mita. 'Edeng ira ko 4% a tamdaw a midawiay. Do^do o patodong a pipasowal no citapangay i, o serangawan o lalan no 'orip maamaan no finacadan no mita i, cakacaka ko caciyaw o mitiliday to 'orip a pakafana' to ikor a tamdaw. Sa ano awa to ko caciyaw i, malecad awa to ko finacadan a tamdaw itini i kasakitakit saan. Hay, mapaherek to paini to aniniay a caciyaw, ci Ilong Moto kako.